9900. Toi ziín niki oneggúa bídiyo dila, hínti asé 9900 thiañ aiccé, 10,000 thiañ aiccé, hínti asé bikittige cót háçiyar 100 thiañ híkka giyégoi. Toi hás gorí hítarallá ekká gorí dua goijjó, dóro thiañgín goni soón. Hó thiañ faiyón? 9900. Toi ziín niki thiañ diyé, báiyain ókkole bidecóttu diyé, inti kemfottú diyé, tuñí thiañ híin loiyaré ki goríba de? Híin loi, íbattú de, íbar zabai ocúd goijjó, íbattú, ílla ocúd daru há foré, inti hábaiyum deri. Toi hás gorí mui de asé onoráttu bicí hotá fusán nolomor, onorá ekká gorí zetará niki thiañ diyé, tuñí de asé specially ítarallá de asé ekká gorí dua goríyo, dua bade honó ar kissú di nofaijjum, añára inti kemfottú, tuñíyo dua bade ar kissú di nofaríba. Assalamu alaikum warahmatullah, onorá ken asó? Alhamdulillah, añí bála así. Toi aziya de asé specially onorá beggúnoré cúkuriya, zetará niki añáre muhábbot goró. Añáre zudi muhábbot nogoitté aziya de asé onorá kissú thiañ loi de asé añáre eçé nofatáita. Toi hás gorí ebbe monottú cúkuriya. Toi añí de asé ítarattú kissú fusár loiyum. Kissú fusár noloibar age de asé ítarar forisoigán onorá di. Yar age uggúa añí de asé uggúa disable maiyafuwa loiyaré de asé bídiyo tulílam. Yá goiló de íba. Ar yá goiló de yá uggúar husband, ar yá goiló de yá uggúar fua. Toi ei besaráin kúbi hoctor mazé asé, onorá dekkó, uggúa añtur maiyafuwa, ar de asé zibá niki fua óiye, fua íba de asé sizar diyaré óiye de, mane operation gorí baza óiye de. Toi aziya de asé onorá ziín niki thiañ diyó, híin loiyaré de asé onoráre abar presentative di nái. Onorá de asé ar kissú báiyain de asé thiañ foicá ókkol dibollá saigíla, aijjó de asé nóodo dibollá hoóila, onoráre zudi faron zettóra modot gorí fare héttóra diyon, cómoccá nái. Yián honó ek dinna musibot noó. Yián zudi ek dinna musibot óito de asé, onoráttu request nogoittám, óitoba thiañ loiyaré enaf ói zaitogói. Ehón de asé yián to honó fura laif tákibo de, ziyán niki musibot óiye. Yián de asé mar feçottú dóri zettót héndilla yián to honó gom óibar nái. Toba de asé añára zudi kissú áte modot gorí dói tákile, añára hamanittú fari, zinti fari, hínti. Ítara de asé laifán cúndor óibo falla. Toi yá uggúa tuáñr ki? Añár bou. Tuáñr nam ki nam? Añár nam Abdus Sabur. Tuñí ehón hoddúrot táko? Añí ehón giyat táki, Umon Sáçot táki. Tuñí ki goró? Añí tobligot kas gorí, ar hono ham no gorí. Toi ziín niki thiañ diyé, báiyain ókkole bidecóttu diyé, inti kemfottú diyé, tuñí thiañ híin loiyaré ki goríba de? Ílla, íbattú de, íbar zabai ocúd goijjó, íbattú, ílla ocúd daru há foré, inti hábaiyum deri. Toi hás gorí mui de asé onoráttu bicí hotá fusán nolomor, onorá ekká gorí zetará niki thiañ diyé, tuñí de asé specially ítarallá de asé ekká gorí dua goríyo, dua bade honó ar kissú di nofaijjum, añára inti kemfottú, tuñíyo dua bade ar kissú di nofaríba. Toi ar zudi onoráttu zudi mumikká kissú dito mone hoó de tákile, añár de asé pecor mazé nombor di añí, añár loiyaré zudi kontek goittó tákile, de asé onorá ítara dunuzonor hóbor furafuri faiban. Toi onorá ekká gorí dua goijjó, ar de asé onorá ziín niki thiañ diyó, híin de asé añí ekká gorí di onorá soón. Ek, dui, tin, sair, fañs, sói, sát, añctho, no. 9900. Toi ziín niki oneggúa bídiyo dila, hínti asé 9900 thiañ aiccé, 10,000 thiañ aiccé, hínti asé bikittige cót háçiyar 100 thiañ híkka giyégoi. Toi hás gorí hítarallá ekká gorí dua goijjó, dóro thiañgín goni soón. Hó thiañ faiyón? 9900. Toi eçé de asé añár bái uggúa aiccé, báiye de asé kissú modot goijjé. Onorá dekíba né, yá uggúar pecot zailé, yá uggúar pecor nam óilde A R Multi Page. Onorá zaiyaré de asé ekbar hámaka visit gorí saiban, añí de asé uottú link di dijjum, báiyor tag goríyaré rakíyum. Toi onoráttu zudi híndilla modot goittó mone hoó de tákile onorá de asé aiyaré modot gorí faribán. Toi hás gorí añár báiyeré de asé becá becí cúkuriya, boóut duróttu aiyaré de asé modot goittó aiccé eçé. Tuñí kissú hoibá né? Thík asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onorá beggún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Toi yó goillé uggúa mazur manúic, honó añçi uçí nofaré, ar uggúa íbar husband asé, íba honó kissú haz taz gorí nofaré. Toi family solaitó ítarattú bicí hoctho lage, yíanolla bóli ki, añárar kome zeddúr faré eddúr yó gorí der. Toi zibá niki mastor Jonatullah bái asé, yó gorí foila bídiyo tuli gil, toi zeddúr faijjé, Malaysiattú faré, Bangladecttu faré, zeddúr faijjé eddúr di giyé. Toi onoráttu zudi dibolla dilla moncá tát dóile, toi zibá niki pecor mazé nombor asé Jonatullah báiyor, toi yó gomá kontak gorí diyére, onorá zudi thiañ dót dóile Jonatullah bái ítarar hañsé bála gorí foóñsai di faribó. Te onorá tuñílla dibor moncá táile onorá kontak gorí faribá. Te aijjar bídiyo óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.